Raby, Skyll Lonan. Shenn ghoaltys Illiam y Qualtyragh. Va Illiam y Qualtyragh ny ghooinney berçhagh as v'eh baghey ayns shoh mysh 300 blein er dy henney. Va ram stock as stoyr echey, kirree, goair, muilt, as dy chooilley horçh dy reddyn myr shen. Agh eisht, tammylt beg roish my dooar eh baase, ren eh coayl ram kirree, myr ta main credjal, ayns tuittym mooar dy niaghtey. Lurg geurey dy niaghtey as arragh dy rio, va ny shenn kirree marroo as ny eayin beggey bio. O irree shiu, Gillyn, as gow shiu da'n çhlieu, ta ny kirree fo niaghtey cho dowin as v'ad rieau. Shoh dooyrt Qualtyragh Raby as eh ny thie çhing, ta ny kirree fo niaghtey ayns Bray Farrane Fing. O irree shiu, Gillyn, as gow shiu da'n çhlieu, ta ny kirree fo niaghtey cho dowin as v'ad rieau. Shoh dooyrt Qualtyragh Raby, goll seose er y loayrt, dy row my hiaghtinagh er my ghaa housane moalt. O irree shiu, Gillyn, as gow shiu da'n çhlieu, ta ny kirree fo niaghtey cho dowin as v'ad rieau. Va Illiam y Qualtyragh ny vac lesh Donnell y Qualtyragh, Raby, as Isbel Skillicorn ass Lonan, as v'eh ruggit mysh y vlein 1660. V'eh ny guilley mean-eashagh tra hooar e yishag baase, ayns Mean Fouyir 1677. As haghyr eh dy row eh ny er s'jerree jeh linney lught-thie Qualtyragh ayns Raby. Mysh y vlein 1685, ren eh poosey ben enmyssit Dorothy Shimmin, agh boggey ayns paitçhyn cha row ad oc rieau. Rere yn Liber Assedationis son y vlein 1703, chum Illiam y Qualtyragh, chammah as Raby, ny goaltyssyn Baljean as Grenane, thallooyn va nyn lhie ry-cheilley. Jeusyn shoh cha nee agh Baljean ta foast er mayrn. Tra hooar Illiam baase mysh toshiaght y vlein 1708, huitt lieh yn stayd er e ven heshey Dorothy, as lieh er mac e huyr, Nicholas y Kelly. Va Nicholas y Kelly ny vac lesh Illiam Kelly ass Ballaa, as Ealish, yn shuyr shinney da Illiam y Qualtyragh. V'eh ruggit mysh y vlein 1695, as dy cronnal ny ynrican vac er mayrn ass queig ponniaryn. Ayns Mee Jerrey Fouyir 'sy vlein 1700, hooar Ealish baase. 6 meeghyn geiyrt er shen ren Illiam y Kelly poosey reesht, as phoose eh Ellney Inney Karraghey ass Skylley Stondane. As myr shen, hug eh seose yn slane cair eiraght echey ayns stayd y chied ven-heshey Ealish, er y fa nagh row echey agh cair dooinney treoghe 'sy stayd. Shen yn aght, tra haink baase er Illiam y Qualtyragh ayns 1708, dy row Nicholas y Kelly, yn mooinjer sniessey da, abyl çheet ny yei myr eirey rish lieh jeh'n stayd echey, as ayns slane shelloo jeh lurg y phoosey yn Aunt Dorothy ayns Mee Houney yn vlein er giyn. Ren Nicholas hene poosey Mary Harrison ass Skyll Malew mysh 1715, as hooar eh baase ny henn ghooinney, Laa Nollick, 1783. Va goaltys Raby er ny cummal ayns shelloo lught-thie Kelly, dys v'eh creckit ec James, oe Nicholas, 40 blein ny s'anmey. Keearree Tim ayns Laa Lakin, Keearree ayns y Çhlieu Roie, Keearree Caie Connor kishtey nagh jeig dy bragh vie. O irree shiu, Gaelyn, as gow shiu da'n çhlieu, ta ny keearree fo niaghtey cho dowin as v'ad rieau. Jerry Munjer Skeealanyn as hie ad fo shooyl, hooar ny keearree marroo ayns laccan varroil. O irree shiu, Gaelyn, as gow shiu da'n çhlieu, ta ny keearree fo niaghtey cho dowin as v'ad rieau. Jerry Munjer Skeealanyn as Gaelg Reese Nice, hooar ny keearree beggey ayns laccan Agnish. O irree shiu, Gaelyn, as gow shiu da'n çhlieu, ta ny keearree fo niaghtey cho dowin as v'ad rieau. Coan ny Kishtey. Glion coon er çheu hwoaie thalloo Raby. Rere beeal-arrish t'eh enmyssit veih clagh aynjee va jeeaghyn gollrish kishtey. Ta'n glion shoh dowin dy liooar, as my dy beagh kirree goit fo niaghtey ayns shoh, yinnagh eh cummal ad ayn nagh darragh ad dy bragh veih. As foddee dy voddagh shin gra yn un red mysh Laggan Varrool neeshtagh. Ta'n arrane Ny Kirree fo Niaghtey ry-feddyn scruit sheese er y chooid sloo ayns tree laue-screeuyn, as ayns clou ayns paart dy lioaryn as pamphletyn ta nyn gummal 'sy Thie Tashtee ayns Doolish. Ayndoo fod main cronnaghey daa version yn arrane, yn version cadjin ta goit ayns shoh, as fer elley ta ry-akin ayns laue-screeuyn MD 900, va scruit erskyn 140 blein er dy henney. Ayns shoh ta'n co-chiaull jeant seose lesh focklyn dyn keeayll. Chammah as shen ta main gynsaghey dy row kirree as goair Illiam y Qualtyragh scarrit ny sodjey as ny s'lheaney er ny sleityn as ayns ny glionteenyn na ta main toiggal veih'n version cadjin. Ayns Dreeym y Close faggys da Glion Crammag, as ayns Glion Vooar Skylley Chreest. She veih'n version ayns MD 900 dy doig main nagh re 2000 mohlt v'ec Illiam y Qualtyragh, agh jeeragh possan beg jeu. As ta shoh tuittym stiagh ny smoo keeayllagh lesh yn fys ain mysh earrooyn dy chirree va ayns Mannin ec y traa shen. Mysh 18,600 fud yn slane ellan. Ga dy row Illiam y Qualtyragh ny eirinagh heose er y clieau, cha row agh mysh 300 keyrrey as beiyn myr shen echey er y chooid smoo. Ny muiltyn 'sy toshiaght as ny reaghyn 'sy veain, eisht ny kirree trome yn çheet geiyrt orroo shen. O irree shiu, Gaelyn, as gow shiu da'n chlieu, ta ny kirree fo-ghnaaghtey cho dowin as v'ad rieau. Ta molteem son y Nollaig as jees son y Ceist, as glen y tree elley son yn traa yiow yn spess. O irree shiu, Gaelyn, as gow shiu da'n chlieu, ta ny kirree fo-ghnaaghtey cho dowin as v'ad rieau. Cha row Illiam y Qualtyragh agh mysh 50 blein dy eash tra hooar eh baase. Dy lickly, daag eh yn seihll shoh kyndagh rish doghan ennagh, myr ta main toiggal veih'n arrane. Agh shen shennaghys ny shenn ayraghyn ain. Dooinyn yn laa jiu ta arrane ain mysh yn drogh-haghyrt shen. T'eh er jeet neose hooin harrish 300 blein bunnys, dy ve myr nane jeh ny arraneyn smoo ard-ghooghyssagh ayns Mannin, as myr sampleyr mie jeh arrane tradishoonagh ny shenn Vanninee.